Iwe fokkun pwan kinisou chapur ren ach sa fen tonong non ach we program Bible A Apasa Live. Kinisou ngeni Kot pwe a pwan keran pwan iei ach sipwe niwinsefan mwirin ewe typhoon Mawar. Iwe, kinisou, kinisou ngeni Kot. Kinisou chapur ngeni Kot, Uncle Alex, nouch host non ei nukun anun. Iwe, Uncle Alex, mei on power me konik ika? Pwelete sa mo tori. Ami kinisou. Amen. Fokkun kinisou ngeni chok Kot ren. Amen. Feioch meinisin. Chommong ese mo wor ar konik me fifi, nge ir mei chok fokkun pwan kinisou ngeni Kot pokiten ir mei chok okay. Manau, manau. Iwe, me akkomw sipwe tonong non ach ei program, sipwe akkomw iotek fengen. Sa iotek. Kinisou Kot ren ei fansoun. Iwe ua tingor, kose mochen kopwe tumunukem me afeiochu am program non ei nukun anun. Non itan Jises, tinato noum we Ngunum, Ngun mi Fel, epwe wisen osukuna om kapas. Itom we epwe ning non mettoch meinisin. Iei ai tingor non itan Jises. Amen. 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 Iwe, sipwe tonong ei aewin kapas eis non ach ei program, era visit ewe atake non Paratis. Era mei tufich ach sipwe visit ewe atake non Paratis nge kich mei tipis? Ipwe answer-ini ekkei non, ifa, epwe ruen kapas eis nge ipwe answer-ini. Oh, iwe. Nge ponuan chok mi mwoch, ese tufich. Ese tufich. Iwe ipwene chok awewen ei aewin kapas eis me oruan, iwe pap pwan ponueni. Era ifa itan ewe ira epeti seni chon tipis? Iwe, kopwe anneani wokisin Genesis sopun 2, wokisin 8 tori 10. Genesis sopun 2, wokisin 8 tori 10. Wokisin 8 tori 10. Wokisin 8 tori, wokisin 2, sopun. Genesis 2, 8 ngeni 10. Iwe iei met a apasa. Mwirin Kot a fori eu tanipi non fonuen otiw itan Eten. Ikenan a anenia ewe aramas a fori. Iwe, seni non ewe pwun Kot ewe Samon mi Lapalap a amarata sokkun ira meinisin mi apwapwai aramas ne katon o murinno ne mongo. Nge nukanapen ewe tanipi a marata ewe iran manau, pwan ewe iran sinei mi och me mi ngaw. Iwe, ewe chen pupu a achecheni ewe tanipi Eten o pu seni. Ikena a kinikin fesen non ruanu chen pupu. Iwe, ien Paipel ese ngenikich itan na ira. E chok era iran sinei mi och, iran sinei mi ngaw. Ina chok itan na e uwatiw non Paipen pwe, ifa, iten ewe ira. Iwe oruan, aruefochun ewe ira, ewe iran manau. Itan ese pwan watiw, e chok era iran manau. Ifa, ean pwisin aramas, mene re apasa pun Atam e ochoch apen. E ochoch apen iwe wewen pwe ewe iran sinei mi och o mi ngau, efoch apen. Nge esap apen. Pwe chok ira, iran sinei mi och me mi ngau. Ifa sokkun uan, ese pwan affat. Ese pwan affat. Iwe, iei ipwene, ifa, sotuni ne watiw anserin nampa 1. Iwe ua pwan awewei. Nampa 1 ren ach iwe, ach sipwe tufichin fisitini ewe atake, iwe ngang mi era pun ese tufich. Iwe, met popun, pun sia sinei pun ena atake, ifa, e chok pwa me non Genesis, iwe a pwan pwa me non, ifa, non Pwarata, Pwarata 22. Iwe, ifa, met e erenikich me non Pwarata 22, ifa, en chonupupu e pupu me ren an Kot en nenien motun king. Iwe e fetan me ina ita ika ifa, si katonoch, iwe nge e fetan me nukunapen en ira. Wewen watte, watte en ira, ifa, epek e nom perien eu pupu me epek, iwe pwan epek me epek. Iwe, eu chonupupu fetantiw nukunapan. Iwe, ena ira, iran anen, ifa, anen noun Kot kewe aramas. Repwe mongo fan eu non eu maram, fan iten an epwe, wewen pwe epwe chok renew-ni masouen non inisir. Repwe manau fochofoch. Ina wewen na, ika kepwe men ka mo anneani Pwarata 22:3. Pwarata 22:3. Iwe, sipwe anneani Pwarata 22:3. Iei met a pwan apasa. Esap wor och mi nom fan an Kot anumamau epwe nom non ewe telinimw. An Kot me ewe Lam nenien motun king epwe nom non ewe telinimw o noun kewe chon angang repwe angang o fen ngeni i. Pwan, 4? Anneani ewe fitu wokisin a. 3. Mar sotuni 4. Repwe kuna won mesen Kot nge itan epwe mak won chamwer. Esap chuen wor pwin, esap pwan chuen namot ren lam ika akkar. Pun ewe Samol Kot epwe sarama nge repwe nemenem usun king feinfeino chok. 22 era? 22. 22. 3, 4. 2, 3. 2, 3. O a putiw nukanapan anen ewe teninimw. Iwe, nepekin ewe chonpupu me ruepek a wor iran manau ra uwa fan 12 non eu ier, fan eu non eu me eu maram. Cher kewe ra tufichin apochokuna chon ekkewe muu. Esap wor och mi nom fan an Kot anumamau epwe nom non ewe teninimw. An Kot me ewe Lam nenien motun king epwe nom non ewe teninimw o noun kewe chon angang repwe angang o fen ngeni. Iwe, era pun chon ekkewe ira, nge ina safean aramas, ina an safei ngeni aramas epwe healini ekkewe nations. Meten, ifa, doctor ra pwan ereni kich pun uwan en foun ira ese nonno fengen me chon en foun ira. Mi wor vitamin non en foun ira, nge non chon nan, iwe ina nan wesewesen vitamin. Iwe ina pwata non en era pun ekkewe leaves, ika chon ira, nge epwe nom pwe an safei. Safean ekkewe nation epwe healinir. Iwe, ifa, en ira e pwa me non paradise. E pwa me non paradise, e nom orun nenien motun king. Iwe nenien motun king, ina en chonpupu. Ikena e fetan me ie konik. Iwe, wewen pwe nenien chon tupwon, nenien chon feioch. Ese wor aramas tipis repwe wiwita ia. Ika pun, ifa, ika pun si ika pun sipwe tur non en, iwe si akkom tur, ina sipwe, ifa, sipwe pwan fos ena wani. Nge en me, ifa, won ei fonufan, e nom non ei millennium. Iwe mwirin a kar en, kar unusen fonufan, nimeti fonufan, mwirin epwe for sefan paradise sefo. Fonufan sefo. Nang sefo. Iwe ina nenien mi tupwon mi feioch. Mi tufich ach sipwe visit nge kich mi tipis? Apw. Ese tufich. Iwe use sinei are, ifa, epwe iei ponuwan om we kapas eis ke kukkutta, nge iei ita ai weweiti. Ititin om we kapas eis, nge iei ita ai weweiti. Ika pwe ese answer, ke pwap niwiniti kich. Oruan? Era. Iwe, ikkei oruan kapas eis. Era, a no ia ewe ira minne mi sinei mi och me mi ngau? Ewe ira Kot a annuk ngeni Adam me Eve resap mungei. A no ia iei? Ekkei kapas eis nenne chok, ipwene chok ponuweni. Iwe, en pwan oruan era, nge a pwan no ia ewe pworon ekkewe 10 annuk? A pwan ekkewe an Kot kewe pworon 10 annuk. A nom ia iei? Kose mochen watiw ena wokisin a affata pwe ia a nom ia ekkei 10 annuk non ach ei fansoun. Ewe ataken paradise, sipwe akkom kapas won ewe ira. Kot, ika Kot e wei, ika ese wei. Me non Paipen, e chok pwa me non Genesis, a pwan pwa me non, ifa, Revelation. Iwe, usun nge e pwan fos ren atake me non Isikiel pwan non Sakarias. Iwe nge, ifa, ren ena ira, e wesewesen pwa ngenikich kapasan me non Genesis 2. Iwe, Pwarata 22. Iwe nge, ese fat ika ifa, met Kot e fori ngeni. Nge ita wewen nge e nom, ese nomono. Iwe a pwa, nge a no pwa me nang. Wewen e nom won fonufan, ese nomono, epwe, nge a pwa me nang. John a weri me nang. John a kuna me nang we. A kuna me non tanipin Jises, non an we vision. Iwe, sise chok sinei ika e chok transplant-ini unusen ewe ira, iwe wata, wata non an we. Pun chemeni, esap wor chon tipis epwe ochoch seni ewe ira pwe esap manau feinfeino. Pun ika ewe ira minen healing ren nations. Minen mongo an ekkewe noun kewe aramas, pun repwe manautam. Iwe, ika a mutata pwe chon tipis repwe atapa, repwe weri, repwe mongo, iwe, usun pwe a pwan manau foch, manau fochofoch en chon tipis. Iwe ren ewe ira. Ren ewe pworopwon. Me rei esap kon nien, ifa, use chemeni menni wokisin we e afata pwe en pworopwon ieni kain nom ie. Nge met mi auchea, pwe era pun en annukun Kot epwe mak won ngasangasach. Epwe mak won ngasangasach. Iwe, noun en, ifa, annukun Kot, en nom non Genesis 2, wokisin 3 tori 17. Pwan nom non Deuteronomy 5. Ina met ai nuku e auchea ngenikich, kich Souneng, kich ei sipwe manau iei. Sipwe sinei, pwe sipwe kaeo ngeni, nge ren namoten ach sinei, ifa, ia a nonom ia, iwe, me rei ese namot. Mi wor ekkewe scientist, chon kutta, awewe chon ewe waimw, ewe pworopwon, iwe pwan ekkewe ekkoch mettoch. Iwe ra era pun ra kuna ewe pworopwon. Ra pwan kuna, ifa, wan Noa waimw. Nge porausen ewe pworopwon era eu epwe me, ifa, me Jerusalem. Iwe oruan ra pwan trace-ini, enough, ra kuna me Ethiopia. E nom Ethiopia iei. Ren ekkana mi, ifa, ese nom non Paipen pun ien ika a nom ie en pworopwon. Nge ina chok, ifa, trace-inien chon scientist, pun eu re kuna me, ifa, Ethiopia, iwe eu re kuna me fan, me non Jerusalem, non teninimwen Jerusalem. Iwe, nge met e auchea en pwon, en pworopwon ngonuk, pwan ngeniei, pwe epwe siwin manauach. Pwe sipwe nuku Kot. Pwe sipwe manaueni ewe manau i a mochen pwe sipwe ani, pwe sipwe tonong non mwuun nang. Sipwe tonong non mwuun nang. Ese wor met kopwe pacheta? Ese wor met kopwe pacheta? Okay. Itenapen ei kapas eis nampa nge tera focus non paradise. Nge met ipwe fori pwe ipwe tongeni kuna ewe atake? Iwe, met en me ngang sipwe fori pwe sipwe kuna ewe atake, usun ei question nge usun pwan ewe kapas eis met ipwe fori pwe ipwe kuna manau esemuch. Pun ika u kuna manau esemuch, u nom non nang, u kuna ena atake. Iwe, Foffor. Foffor sopun 16, 30 ngeni 31. Foffor sopun 16. 16, 30, 31. Iwe, ipwe anneani en Foffor sopun 16, 30 ngeni 31. Iwe, iei met a apasa. Mwirin a emwenir nukun o a eisinir, ai samon kana, met ngang upwe fori pwe upwe kuna manau? Ra ponueni, kopwe nuku ach Samon Jises, iwe, ami me chon neimwom oupwe kuna manau. Iwe, met upwe fori pwe upwe kuna manau, ina met, kopwe aier, kopwe met ra, nuku. Nuku non Jises, iwe, me non, ifa, Non Paipen mi affat met kopwe fori pun kopwe winiti noun Kot. Esap kopwe fori ekkei, esap ren om kopwe en pwisin kopwe tupwon won om, kopwe tufich won om. Kopwe fori ekkei ren om chok nuku non Kot, pun ita wewen nge kopwe etto ka eitiw etawan Kot. Iwe, kopwe nuku, kopwe sukun, kopwe, ifa, afanafana anon Kot. Kopwe nuku, kopwe sukun, kopwe afanafana, pun iwe kopwe manaueni. Kopwe afanafana, kopwe manaueni anon Kot. Ina ekkena mettoch. Iwe, espel lenitiw, sotuni pwan anneani 31. Ra ponueni, kopwe nuku ach Samon, iwe ami me chon non imwom oupwe kuna manau. Yeah, but, mwirin ra afanafana kapasen ach Samon ngeni pwan ekkewe aramas meinisin mi nom non imwer. Iwe, non Matu 28, kopwe afanafana, kopwe aweni rano, repwe, ifa. Nei chon. Matu 28. 19 ngeni 20. Era, oupwe feino o ausening ngeni chon ekkewe muu meinisin, oupwe apapataisir ngeni iten ewe Sam, ewe Nau, me ewe Ngun mi Fel. Oupwe afanafaner pwe repwe anneasochisi minne ua annuk ngenikemi. Ngang upwe etikemi fansoun meinisin tori nesoponon. Oupwe afanafaner pwe repwe anneasochisi minne Paipen a etikirikich. Iwe, sipwe ne mo ukuti me ikei, pwe sipwe mina achen, ifa, ngeni ei radio station epwe kan mina mo noun kan men. Sipwap niwin fengen. Oh, nana chei, much break. 30 minutes, 30, not 30 minutes, almost an hour. Minutes. Sia pwan niwin sefan fengen. En chok noun Kot mi achengicheng. Mei wor fansoun non manauom ka ekieki pwe en mi namotongau. En mi mefi pwe aramasom ika chiechiom rese chiwen afannuk. Punuom a su senuk, iwe ka ekieki pwe ka namotongau. Ika aramas ra chok tongeok ren tufichum, nge esap ren ar ennetin tongeok. Merip ka pwan apasa pwe ua chinnap, ese chiwen wor namotei, punuei a pwangapwang, nge ngang emon mi ter, ngang mi namotongau. Well, I have good news for you. Kalesia sopun 5, wokisin 15, a pwan aiti ngenikich, nge Kot a finieita non an umoumoch, mwen usamo uputiw, o a kori ei ai upwe angang ngeni. En mi auchea, pun Kot a finuketa. Kosap mut ngeni om ekiek epwe ochun non ei tipom, om kosap nuku pun en emon mi kefinita me ren Kot. Iwe, fokkun pwan kinisou chapur, sia pwan niwin sefan ngeni ach program. Iwe, met osi ukutiw mwan, iwe, era pwe ewe Foffor sopun 16 wokisin 30 ngeni 31. Foffor sopun fitu? 16 wokisin. Okay, okay. Iwe, ifa. Me iwe chok. Sipwe, ifa. Aier sipwe papatais, sipwe kun ngeni Kot. Sotuni ne pwan anneani Efisos, pwan niwiniti Efisos 2. Efisos 2 wokisin 8 ngeni Efisos 2 wokisin 8, iei met a apasa. Wokisin 8 ngeni 9. Era pun ren an Kot we umoumoch oua kuna manau ren ami nukunuk. Nge ei manau oua eani esap fan esenisemi pwe an Kot niffang ngenikemi. Esap pwan niwinin ami angang, pwe esap wor emon epwe tongeni eingeing ren. Amen. Ina, wen sipwe chok nuku non Kot, iwe ina fatan naf. Ina apwe ese wen ach foffor meinisin mi chok pung, ach nukunuk, iwe, ekkan foffor epwap tapweto. Nge sipwe chok nuku non Kot. Chechemeni, an na nukunuk, e ngenikich pwe sipwe aea. Iwe i epwap pwan fori met, sitermon, epwap otei, met ururun met sipwe fori, ese Ie, epwap pwan anganga met ese pwak ngeni. Ina. Ina. Wewen era pun ren Kot we umoumoch oua kuna manau ren ami nukunuk. Nge ei manau, era ei manau non Jises. Nge ua chok eititi pwe ei manau, nge ei manau non Jises. A eani fan esenisi pun an Kot niffang, an Kot niffang ewe ei manau non Jises. Fan chommong sia kan, ifa, ena manau non Jises. Ngang wesen pwan nipwakingaw non ei. Ua kan anchangei pun ai manau. Manauen feioch ai. Nge i me nukanapan pun an Jises e niffang ngeniei pun upwe aea. An Jises. An Jises niffang. Ina pwata a pwan sopwei era pwe sisap eingeing. Esap wor emon epwe. Esap tongeni wor. Pun esap wor epwe tonong non nang nge pwe ra pwisin, seni pwisin a tufich. Pun kich meinisin sipwe naman tonong non nang won pouch me pechech nge sipwe usun, ifa, churi Jises sa usun ramano pechen, kinisou ngeni. Pun esap wor, ese wor ach tufich. Seni iei porausen, seni nemon Atam, seni Atam me If tori iei. Iei ka rongorong ngeniei, ngeni mweniei won ei radio. Ina porausen, ena porausen much. Ese wor emon epwe ita era ngang ua tufich pwe ren ai pochokun. Ap. Kich meinisin, ifa, we fall short of the glory of God. Iwe, pwisin chok an Kot umoumoch. Ngenikich, a niffang ngenikich, iwe a pwan apochokuna ngenikich, pwe sipwe ani. Ina. Iwe. Ese chuen wor met, okay. Sa momokut. Iwe, era, nge met sokkun ira ra mar ika manau ie, ika manau non ewe met atake? Atake. Iwe, ese era. Sa tenine anneani, ifa, Genesis 2 ngeni 8. Genesis 2:8. Oh, 8. Anneani 8 a fetan tiw. Genesis 2:8 era, mwirin Kot a fori ewe tanipi non fonuen otiw itan Eten. Ikenan a enenia ewe aramas a fori, ika a enenia Atam me If. Iwe seni non ewe pun Kot ewe Samon mi napanap a marata sokkun ira meinisin mi apwapwa aramas ne katon o murinne ne mongo. Nge nukanapan ewe tanipi a marata ewe iran manau, pwan ewe iran sinei mi och o mi ngaw. Iwe, e chok era, ifa. Ira mi apwapwai inisin ewe aramas, are epwe katon. Iwe, ira mi pwan murinno, are epwe mongo. Wewen sokkopaten ira e mar non ewe atake. Mi chommong ekkei ira sisap ukuri, esap mo fan ew sipwe kuna, iwe mi nom non ena atake. Sipwe chechemeni, pun nupwen e fori nang me fonufan, mettoch meinisin e fori, mei chok murinno. E chok murinno, nge murinno pwe fan itom. Fan itom, e fori fan itom, kopwe katon, iwe kopwe pwan ochoch, iwe epwe anno, epwe murinno. Ir meinisin. Ese wor met mi ngaw. A wor met mi ngaw nupwen tipis a tonong. Nge ai nuku sisap, Paipen era, tupu, ach tupu. Ese tufichin epwe anchangei met ekkei Kot a ammonata, e kawor fan itach. Ai pwan nuku ina epwe pwan masouen ewe atake sisap ukuri, ina epwe pwan ina fitifitin. Epwe pwan pachanong non ena. Iwe ina. Ese wor wokisin sipwe ngonuk. Fokkun iwe chok. Iwe nge, based on met anon Kot a era, pun mettoch meinisin mi murinno, mi murinno, mi murinno, mi fokkun murinno nupwen a wes. Iwe, e pwan era pun mei fokkun murinno. Ese wor met kopwe pacheta. Aniki me ifa, mei wor ekkan mi murinno non chok ar aramas repwe chok katon. A murinno, ekkoch a murinno, epwe chok enninga fonufan. Mei wor ekkan a och ar repwe chok mongo. Usun chok monin pwan neset. Mei wor ekkan mi murinno ar aramas repwe mongo. Ekkan nei pwan ifa, wati chok pwe enningen non sat. Nge ina pwata enning me mi wor ar purpose. Ewer, mei wor ar angang met Kot e pwan ngeni, e pwan forariti fan itan. Nge i chok wata pwe ika chommong ra era iwe nge pwata chok ra era nge mi ngaw ar repwe mongo ien, nge ien mi fen affat pwe mei wor ekkan ifa. Shrimp. Ekkan mongo, Kot a, ika pon ira, Kot a chok forati pokiten enningen won fonu. Pwan mo ekkan mi wor foun nge aramas rese tongeni mongo pwe ese pwan minen mongo pwe minen chok enning. Chommong, chommong ekkei met, ekkei men sise mefi, sise akkanchangei, sise weweiti, iwe epwe tongeni epwe fat ngonuk nupwen. Met ewe sukun, nuku, sukun, iwe ipwe pwan pacheta, iwe epwe niwata ne fori met. Maina manaueni. Ach sukun. Pwe ese emon chon sukun esap tongeni chok epwe sukun, sukun, iwe ese tongeni ita epwe fori met ekkei. Met en e afanini ra ren om kopwe ifa, met kopwe fori pwe kopwe kuna ewe manau esemuch. Ien a era ta pun kopwe pwan apwonueta, kopwe manaueni. Iwe, sa pwan mweteri en nampa 5 era, met ena atake a keki seni fonufan ngeni nang ika ia? Eni ka fen wesei. Ai nuku sa fen addressini ei, iwe si chok era en nom non Genesis mwirin ait. Iwe en nom non Genesis won fonufan. A nom non Pwarata won nang. Iwe naman e transplanted. Ekkei, ese tufich ngeni aramas. Nge mei chok, Kot e chok kichori. Ewer. Ina me ifa, epwap chok fatoch ngeni kich ika sa churi Jises. Ewer, ewer. O, Jises. O, ina ewe ira. Ina e. Iwe, en kapas eis nampa unu era, upwe tongeni echik me non ena atake? Non ise sinei, ifa, ise sinei pwe ise mo, ese mo unusoch ngeniei ai study-ni Fiji ekkan men nge ita ai kuna, pwe ese wor kapasen mongo me nukun Genesis 1:29, me pwan, ifa, nukun Genesis 3:22. Ise mo kunokun. Iwe, iwe an changei nge epwe ne pwata, met Kot ese pwan ekieki ai upwe mongo. Ai nuku naman pokiten ngang mi chok mommongo iteitan, ina pwata ua ekieki. Iwe nge naman, ifa, epwe suki ngeni Pwarata. Pwarata. Pwarata iwe a mak non New Testament, iwe ina ena saingon puk lon New Testament. Pwarata sopun 22, wokisin 3? Ya, wokisin 2 ngeni 3. Iwe iei met a apasa, a puutiw nukanapen anen ewe teninimw. Iwe nepekin ewe chanpupu me ruepek a wor iran manau ra ua fan 12 non 1 ier. Fan eu non eu me eu maram. Cher kewe ra tufichin apochokuna chon ekkewe muu. Muu. Ekkewe muu? Chon ekkewe muu. Esap wor och mi nom fan an Kot enimamau epwe nom non ewe teninimw. An Kot me ewe Lam nenien motun king epwe nom non ewe teninimw o noun kewe chon angang repwe angang o fen ngeni i. Iwe, mei kan era pun, ifa, en iran manau epwe fan eu non eu maram. Fan 12 non 1 ier, fan eu non eu maram. Iwe, ua ekieki ika epwe fan eu upwe mongo, ika epwe chok ua iteitan nge upwe mongo. Sipwe chechemeni pun, ifa, me non paratis, sia return to original diet. Ach ewe original diet ese include-ni fituk. Fituken man. Sia chok mongo foun ira, iwe sia chok mongo nuts. Ise sinei ika chon ira repwe pwan included. Nge Pwarata, Genesis sopun 1 wokisin 29. Sotuni? Genesis sopun 1. Wokisin 29. Ina ach ena original diet. Iwe, ika sipwene, ifa, niwiniti nang, iwe sipwene pwan niwiniti ach ena original diet. Iwe nge ise sinei ika ewe, ifa itenin, vegetables. Ewe e ngeni Noa. E mutata ngeni Noa repwe we. Ise sinei ika epwe pwan pachenong non. Sipwe chechemeni pwe e fansoun ach mongo fituk me non story Noa. Mwirin ewe noter. Mwirin ewe noter. Fansoun ach mongo chon ira, ren vegetables ren Noa. Nge me mwan ien non Re chok mongo foun ira, iei upwe anneani. Genesis sopun 1 wokisin 29, iei met a apasa. Mwirin Kot a pwan apasa, iwe ua ngenikemi ekkewe ira kis meinisin won fonufan mi efisata four, pwan ekkewe ira meinisin mi ukua. O a pwan wor foun nor, pwe oupwe mongo senir. Iwe, iwe chok met ewe anen aramas seni Kot me nepoputan. Anen man fengen me aramas. Ien anen man, ien mi pwan affat non wokisin 30. Era nge ekkewe fetin meinisin iwe a ngeni ekkewe man mocho, ekkewe man toto, man susu, pwan ngeni ekkewe sokkopaten man meinisin won fonufan, pwe repwe mongo senir. Iwe a fis. Wewen pwe kich meinisin sipwene niwiniti ekkana pun esap chuen wor epwe ni manau. Nini man mi manau. Nini aramas mi manau. Chan aramas esap chuen puno, esap chuen nipeno. Esap chuen wor ni manau. Esap chuen wor ninniman ren ach sipwe ochoch. Sipwene chok niwiniti en original diet ren ewe poputan Kot a. Pwe non na fansoun we Kot ese mwo mutata epwe tonong mano non ena fansoun. Pwe ese wor cha mi puno ren ar ninniman non na fansoun. Mwirin chok nge a tonong ewe punon cha non Genesis 3, nesopun. Non ena fansoun a ni ewe man pwe a aufoufa ngenir Adam me Eve nupwen ra tipis. Ina. Iwe nge minen, wewen an fori ei pun kich sipwe pochokun. Epwe wesewesen pochokun. Pun ina forien Kot. Pun aramas repwe pochokun. Esap semwen, esap mo wor och terir. Iwe, ika si cheki ekkan athletes, ren ei mo, ie mi chommong ekkei, ifa, ekkei aramas ra kan siwini aner, ra vegetarian. Ekkan athletes, nupwen repwe fiti ekkan rumot ir mi pwan siwini aner. Vegetarianism. Wow. Iwe, wesewesen pochokir. Iwe nge Kot ese mochen pwe epwe wor mi unungau nein aramas. Ina met ngang ua kaeo ren ai siner ekkei ir mi chok mongo ekkan foun ira. Iwe, wesewesen ir repwe pochokun. Ausa tipis esap pwan, nge epwe chok wesewesen, ifa. Pwarata emon fefin iwe a 78 ierin. Ai ua no won boat non ewe maram iwe. Nge ra kan nenneta pwe a tota ewe chicken asen ewe boat. Iwe a jump seni ewe asen ewe boat iwe a etiw. Iwe ra wesewesen ikkingeno ren. Nge mwirin iwe, iwe a sinei nge ese, non an chok kukkun iwe ese mommongo sokkopaten mongo ren meat pwe i emon vegetarian. Amen. Amen. Iwe ina pwan ma noumi en pos. Iwe ami wesewesen kichuchu. Nge, pochokichok, nge pochokichok. Chocho, ekkei kukkun ir mi chok mongo ekkan foun ira iwe. Ika nengeni ir iwe iterep ifa. Kich mi tongeni ekir, nge ika ngang mi eki noun chienem we, ir re chok pwan mongo ekkan, rese mongo meat, re chok mongo ekkan foun ira iwe. Kichocho. Ese kingeni ai pwe. Pwe ina. Wesewesen. Ina, Kot ma i mi sinei met e kan fori. Ren, ifa, an ngenikich anach, esap chok anach, nge mettoch meinisin, non en Paipen, e isetiw fanitom, fanitei. Iwe ir meinisin murinno chok. Iwe, a chok 3 minutes nusun an epwene pwan tori nouch kunok nge kose mochen kopwe, ika ke nom won Guam, mi wor om kapas eis inet, nesor me pennon, iwe ka tongeni kokkori nouch telephone number ren 671 689990. Nge ika pwan en, iwe ka tongeni kopwe makketo non Messenger won ach ei Pwipwi Souneng Facebook page non Messenger, ika comment won ach ei Facebook Live ren ikenai. Ren om na kapas eis iwe next week iwe sia tongeni pwan wata won ach next program ren Paipen a Apasa non Thursday. Chechemeni iteiten Aruwanu iwe kich mi kan efisi ach Paipen a Apasa live. Epwe chewen nampa 7. Iwe nampa fisu era wewen nge epwe murinno mettoch meinisin. Esap mo nge wor mettoch epwe ter ren. Ika ukutiw won. Sipwe chok wanong non perspective, eh? Chok a pwitiri ren om rent, mo are fonufan. Fite om rent. Iwe e meni om rent. Iwe non ena nang sefo, Jises a fen wes ne koi. Meni A wes ne koi. A wor imwom mansion a utuk. Wow. Om power. Io e meni om power? Iwe non ena Jises i ewe saram. Saram. Sisap chuen need saram. Pwarata 22:5, ina. I Kot Sam repwene nom rech, repwene sarameni, saramen fonufan. Om konik. Jises i i chok pwan om konik, pwan ina chok Jises. I ewe konikin manau. I konikin manau. Nge wom taraku, wom sepenin. Jises, kepwe etto ren Jises nupwen kepwe nonang. Amen. Nupwen kese etto ren, iwe kese nonang. Iwe nge esap uweikich tori, fan eu chok epwe etto, pwe epwe ioni meinisin aramas. A chok ekireta wo nang. Fan eu chok. Fan eu chok. Just one trip. One trip. Nge ese wor epwe akkom ena mwen. Ese wor epwe akkom ena mwen Jises. Ese wor epwe era a no a nonang. Ika a no a noin. Iwe nupwen sia aita, iwe nge epwene kich sipwene tongeni no fetan without Jesus. Pun sia plug into the power. Amen. Sipwene no visitini Pluto e no foch fitu, fitu eru me ier. Amen. Iwe, epwene mo iei pwe a tori nouch kunok, nge chechemeni me kei mettoch meinisin Jises a kan uwatiw non puk, e afanafana ngonuk pokiten e mochen pwe kopwe i emon noun. Pokiten ewe manauen finata iwe a pwisin nonnom rem. Ina mo pwe i mei wor an pochokun, are pwe, ifa, nieno aramas ika amanaua aramas nge ewe pochokunen finata iwe pwisin om. Iwe ua anean me iotek pwe kopwe finata ena manau esemuch non Jises, pokiten kopwe fiti nupwen a warato. Iwe, kinisou chapur, kene pwan nonnom, kose mochen comment won ach ei Facebook page ren om kapas eis. Next week sia pwan tou sipwe ponueni om na kapas eis. Kinisou, kene pwan nonnom. You're listening to KICA 630 AM Hagåtña, Guam, Hagåtña, Guam, Hagåtña, Guam.